Quantas bezes preguntamos la eidade a las pessonas? Nunca mos dá para preguntar la eidade dun riu ou dũa ribeira. Por eisemplo, la Ribeira d'Angueira, yá quantos anhos correrá por este balhe? Dízen ls antendidos que l'atual rede de lhinhas d'auga mirandesas se formórun durante l Cenozoico, quier dezir, yá mais de 20 milhones d'anhos. Quantos eimbiernos de mundiadas i quantos beranos de seca yá passou esta ribeira? Quantos remilhones de peixes yá biu nacer? Quantos remilhones de fedieiras, salgueiros, scobas i xaras yá la mirórun cun sede? Quantas yerbas, ourtigas i ourtigones, quantos freznos, quantos amieiros fizo medrar cun sou frescor? De quantas maripéndulas yá oubiu l cantar? Yá que será que inda chegou a coincer ls dinossauros? Quantos remilhones de metros cúbicos de auga por eilha yá corrírun? Durante quanto tiempo lhabou ls xeixos, até ser capaç de ls arredundar cumo nécaras? Quantas formigas, quantos aranhones, quantas ranas, quantas paixarinas, quanta outra becheza yá criou? I nó mais que trasdonte, eiqui cheguemos nós, oupindo paredones i molinos, caçando peixes, tenendo la certeza que somos ls duonhos desto todo. Mas l tiempo ye mestre, i nun te fies nessas bobadas. Daprende mas ye quantos anhos ten la bielha ribeira. Os balanços. Este está fora da não se vê.